Ma ga xi'i hanja ya nzu̱ni nuya ya nt'ohñä. Ma ga o̱tsehu̱ rá nzu̱ni ra nt'ohñä A. Ma ga yopihu̱ man'aki. Yopi ngäts'i de geke. A. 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 R'a ya noya ko nuna nt'ohñä. Axi. At'i. Ants'i. Api. Y'o̱de ne yopi man'aki kongeke. Axi. At'i. Ants'i. Api. Xa ñho.